Yes, hello na welcome. Sapos yu wanpela husat i joinim mipela nau tasol, dispela em i Watchtower channel. Channel we em i basically wok lo krietim ol musical content wantaim dispela latest application, Suno. And also, sapos yu wanpela husat i wok lo interest na mekim music bilong yu yusim phone bilong yu, wantaim dispela FL Studio mobile application. Yes, dispela channel em bilong yu stret. Yu ken sekim ap lo lukim ol short video tutorial lo gaidim yu lo continue lo mekim dispela music bilong yu insait lo FL Studio mobile application lo phone bilong yu. Wantaim dispela, tude mi just laik toktok lo tupela samting tasol insait lo Suno application. Yes, Suno application yu ken accessim through lo Google Play Store, em i available. Yu ken downloadim, krietim account, na yu go on yet lo yusim. And number two, olsem mi, mi sa yusim link bilong ol, mi sa go on browser, internet, na mi sa connect na yusim bilong mi lo hap. So tude, whether yu yusim application bilong Suno o yu go on web na yu yusim insait lo hap, well, em still orait. But mi yusim dispela tupela hap eria kam na mi kam painimaut lo tupela samting we mi save, mi bilip olsem sampela bilong yupela i fesim pinis long em. So taim mi kam painim dispela tupela problem, mi wok lo traim painim we lo solvim go na mi yet mi painim we bilong solvim. So tude mi mekim dispela video lo pinpointim aut dispela problem we mi sa sampela bilong yupela wok lo fesim nau. So hau bai yumi go on lo solvim na yu ken proceed on lo mekim music wantaim Suno application. So dispela tupela problem em number one em whether yu yusim application o web, sampela taim bai yu lukim dispela download button lo download insait lo dispela application em i no gat. Yu laik downloadim dispela MP3 track bilong yu after Suno em i krietim pinis lyrics song bilong yu, em i krietim pinis na yu laik traim lo downloadim. Em sampela taim bai yu painim dispela download button nogat, em bai yu no inap allow lo download lo hap. So em wanpela problem ya mi bin fesim long en. And also number two em common, mi sa planti nau yu wok lo fesim stap em dispela version 4 ya. After lo version 4 yu bai yusim em, em bai krietim about 10-pela o 20-pela song tasol na em bai drop go bek gen lo original version 3 bilong em. And dispela version 3.5 em daily, 10-pela 10-pela song daily. But lo yu komperim sound na ol dispela bai yu harim olsem dispela version 3 em i no sound klia tumas, em i no like studio cut stret. Even sampela ol words yumi raitim insait lo Tok Pisin o tok ples bilong yumi, em lo version 3 em no inap pronounsim in a way that em yu laikim long em o lo nek na dialect yu tingim long em. But lo version 4 bai yu harim olsem sound em i klia, em i orait, em i studio cut stret. And even ol dispela ol language yumi yusim, Tok Pisin o tok ples bilong yumi, bai yu harim olsem version 4 em bai pronounsim stret na em bai orait olgeta. But the problem is bai yu yusim dispela version 4 go, em bai drop kam bek gen lo version 3.5 ya. So hau, question is hau bai yu continue lo krietim ol standard music insait lo dispela version 4 ya. So mi yet mi bin come across lo dispela problem, mi traim ol sampela idea we i go na mi go painim wanpela simple idea tasol lo continue on lo yusim dispela version 4. So nau yet mi still wok lo yusim dispela version 4. Maski em kam pinis but mi wok lo still continue lo yusim dispela version 4 yet. Olsem na mi just toksave tasol. Sapos yu wanpela husat i fesim wanpela blo dispela tupela problem, whether yu painim hat lo downloadim dispela MP3 track blo yu o number two, sapos yu yusim version 4 kam na em i drop go bek gen lo version 3.5. Then sapos yu laik save moa lo hau bai yu continue lo yusim dispela version 4 and hau bai yu downloadim dispela MP3 track blo yu, yu just comment, yu comment lo comment section. So bai mi ken save dispela problem. So bai mi ken soim tingting wantaim na yu go on lo krietim music insait lo Suno application bilong yu. Wantaim dispela, plis no ken lus tingting lo subscribe lo channel. Subscription bilong yu em bai helpim mi lo save olsem yu wok lo interest lo content bilong mi na bai mi ken krietim ol planti content na upload lo hia. Wantaim dispela, tenkyu lo watchim dispela video na yes, yumi catch lo narapela sait. kai mi golang peles makam, mi like danis one time em. Ori au, ori namba bilong mangi gaya big making mi tua